Wiela we wercie je czas. Wiycie, jo tam nigdy niy bōł żodyn filozof abo wajzer, ale skuli tego, co już ździebko na tym świecie zwiekowoł, moga tyż i poôsprawiać jak jaki mōndrok, a inksze mogōm mi dać prawie, abo tyż i wyciepnōńć te cołke moje godanie na hasiok, lebo ôbetrzyć sie tym zadyk i spuścić do haźlika po tustym ôbiedzie. Zapytołech sie na napoczniyńciu, wiela tak na isto je we wercie czas. Czas, kery poradzymy przetrowić na tym nojgryfniejszym ze światōw. Ano to je tak. Coby wożyć se wert jednego ino roka, spytej sie studynta, kery ôbloł fajrantne egzaminy. Coby wożyć se wert jednego ino miesiōnca, spytej sie jakosik mamulka, kery dziecio prziszło na tyn świat zawczas. Coby wożyć se wert jednyj ino godziny, spytej sie przajōnco pora, kerŏ niy poradzi sie już na sia doczkać. Coby wożyć se wert jednyj minutki, spytej sie, chopie, rajzyndra, kery przepasowoł cug abo fliger. Coby wożyć se wert jedzinyj sekōndy, spytej sie ô to kogoś, fto zedrzoł niyszczynsny cufal. A coby wożyć se wert jednyj ino sekōndy, jednyj setnyj czynści sekōndy, spytej sie szportlera, kery na olympiadzie erbnōł ino strzybny medal. Czas tak na isto na nikoguśko niy doczko, ino przeciekŏ miyndzy palcyskami, jak ta woda w rzyce we jakijś głymboczynie, i ani sie cowiek niy spomiarkuje, niy pozdŏ, jak śleci gynał woda, ôby woda spuszczōnŏ we haźliku. Chytej tyż beztōż, człowieku, kożdy ôkamżik, kery ci ôstoł, kery je wertowny. Tajluj go, tajluj go ze szczególnym człowiekym, byli bydzie ci skuli tego jeszcze barzij we wercie. Ô czasie godoł Ojgyn z Pniokōw.